Slecht Tieden. Bi Schnurs is hüüt Geburtsdagsfest. Dat is jo alle Johr al west, un Bulls un Hahns, Fru Hall mit Mann un ok de Schmidts kamen all an. Se sitten üm den Disch, den runden, den se bi Großmudding harrn funnen. De is so breit, dor passt veel rup. Un Mudder Schnur, de discht nu up. De Hahn is Maler, Bull is Schnieder, un Schmidt maakt Stöhl, Disch un so wieder. Gastgever sülver, Jochen Schnur, is in de LPG en Buer. Wie 't ümmer is so bi so'n Fest, gifft dat jo ok ut de Köök dat Best. Vör 14 Daag hebben se graad slacht, dorvon warrt Best up'n Disch nu bracht. Een Woort warrt ok dat anner geven, över de Tieden warrt man reden, doröver, dat de Tassen düer un Laken gifft dat gor nich mehr. Ik heff noch, aver wenn 't op ankeem, denn nehm ik ok weck, wenn ik rankeem, so meent de Hahnsch un sluckt, o Wunner, de frisch gerökert Mettwust runner. Ik heff en nieg Service mi köfft, priesgünstig wier 't, dat 't süss kuum gifft, seggt nu Fru Schmidt, den Kopp se böört, of dat ok woll hett jeder hüürt. Dat nehm ik ok, Fru Bull sik meldt. Bither hett wenig se vertellt. De Hauptsaak, man hett veel to stahn, denn kann jo mal intwei wat gahn. Tja, wat man hett, dat hett man even. Kolleg Hall will ok sien Meinung geven. Mien Fru mööt veel inköpen gahn, wiel wi 't villicht mal bruken könen. Bi Sachten sünd se all jetzt satt, un ok von Köm markt man al wat. In eenem gifft man allen recht: Wie geiht ehr all dat doch so slecht! Man kann nich naug up rümmerrieden. Wat sünd dat doch för slechte Tieden!